السلام علیکم، سریاب فورم نا سنگتاک، یقیناً نن کرے میاں غنڈی نا مختلف گلی تے نمے نشان تسن، مخلوق آتا مسائل ءِ نشان تسن، اور ہرا چناک اسرہ اوتے نشان تسن کہ کس سائیکل ءِ تینا کائے، اور داسہ نن بسنن داڑے کرے اسہ کھڈ اسے، اور کرے دن بند پارہ تے بند اسے، دیر نا جاگہ جوڑے، اور کرے داڑے کرے چناو گڑاس گوازی کننگ ءُ، شتی گوازی کننگ ءُ، اور کرے او فٹوس ہرفینو اور بیٹ ہرفینو، اور اسٹ ایلو خسرہ دائرہ سے لکیر اسے اوٹے کرے او سلوکو۔ تو یقین چاس نن اوتتون گڑاس حال احوال کینہ، تو کان اوتتون حال احوال کین۔ تینے پارے اور دا علاقہ نما ہرا اسٹ ءِ، اور دا گوازی کننگ، انت گوازی، اسکول انت خوانپیرے؟ کنا پن عبداللطیف، دا شار میاں غنڈی، اور داڑے اسکول افک، ننا نادے اسکول خوانپانہ، اسکول ارے مر، خڑک افک، ایلو دا گوازی پارہ شتی، ہر کس داڑے کس چدا کیک، کس شتی، کس کرکٹ، بس دا لکیر سل گیند بس نی خل تے، لکیر پیشن سلیسو، لکیر نل کڈ ہلک بس آؤٹ، لگانے ما آؤٹ۔ تو دا گوازی ہرا ہرا قوم کیرہ؟ بس ہر کس، نیک ہر کس کرے، بس چانس کے تون بس برے سلیا۔ تو شروع کے۔ گوازی چار ایلو مخلوق؟ جی ہاں، کل چار، بتاؤ دے نام پانتے۔ تو انت پاننگ خواسہ وزیر اعلیٰ ءِ یا دیر پاسہ شاہوانی صاحب ءِ، ایم پی اے، انت پاسہ نمے اسکول جوڑ مرے، اسپتال جوڑ جی، مرے؟ اسکول جوڑ مرے، صحیح۔ اسکول۔ او، جی۔ گراؤنڈ جوڑ مرے؟ جی، روڈ گراؤنڈ مچا جوڑ مرے۔ پانہ۔ جی، نالے جوڑ مرے، دا گلی ہندن خراب ءِ، کچرہ کو، ایلو روڈ جوڑ مرے، گڑا دا جوڑ۔ اچھا، نن خننگ داڑے گراؤنڈ افک، کھڈ آتے نم گوازی کننگ اُرے؟ جی ہاں، میدان نا دے۔ تو بھائی نم کہ گراؤنڈ جوڑ مرے، ایلو چناتا پار نم کہ اسکول جوانو جوڑ مرے۔ اسکول جوانو جی۔ نم آس خواہک کہ ایلو چناک اسکول تا کار، نم اسکول؟ جی ہاں، کل کار اسکول پالے نا اسکول۔ ہر کس کو۔ داڑے ماک خوانپسہ یا مسن تم افس؟ ہاں، مسن تم افک۔ بس کس خوانپک، مسن کو خوانے نا افک اسکول۔ کتیرے؟ فیروز۔ اچھا فیروز، نن خنان نم داڑے گوازی کننگ اُرے، دا گوازی انت سے اور ایلو اسکول انت خوانپیرے؟ اسکول داڑے افک، گوازی بس شتی پارہ نا گوازی۔ تو داڑے امر گوازی کیرہ؟ داڑے لیک اس کشاسہ، ولدا لیک ئنا زی آ اس ارے، بس فٹبال بریک ولدا خل۔ دا کرکٹ امر گوازی مریک یا پین آخا؟ دا پین گوازی سے۔ تو دا گوازی ہرا قبائل آک گوازی کیرہ، ہرا قوم گوازی کیرہ؟ داڑے بس مکس قوم آ۔ زیادہ تر دنا دا گوازی، مطلب؟ زیادہ تر براہوئی تا۔ براہوئی گوازی۔ جی ہاں۔ کنا پن محمد صادق، دے ای کن اسکول ءِ جوڑ کبو، ای کاوہ اسکول آ۔ تو داڑے اسکول اف نم سنگت؟ داڑے اسکول اف سنگت ہم آ۔ تو اسکول اگہ جوڑ مس ولدا نی اسکول خوانسہ؟ اسکول جوڑ مس ولدا ای خوانوہ۔ ولدا انت جوڑ مس؟ ڈاکٹر جوڑ مس، ماسٹر اس؟ ماسٹر اس۔ ولدا چنات خوانفسہ؟ بکارے کنا پن، ننے اسکول افک، نن داڑے تعلیم خواننگ کہ بسنن، نن داڑے حاجی نا مدرسہ ءِ خالی، نن قرآن خواننہ خالی، نن بیکاری آن سائیکل چلیفنہ، ننے پین چناتان بار تعلیم تبو، اسکول اف ننے، نن اسکول خواننہ۔ نن دا سریاب ننے مر ءِ، نن ہننگ مفکک، ہنداڑے بایدے اسکول اس مرے، نن تینا تعلیم حاصل کننگ کین۔ دا ہرا جاگہ نما علاقہ؟ ہاں، میاں غنڈی۔ اسکول کہ ارے میاں غنڈی ٹی افک، دا ہندا خاطر نا چنات پیری کیرہ، ہندا خاطر دا حاجی مدرسہ ہنداٹ خوانن، بایدے داڑے اسکول اس مروسک نہ، دا چنات کہ پیری خلین، سائیکل چریفن، بایدے داڑے روڈاک ہم کچو پکا مروسک۔ تو نا اس پائک نم اسکول، نم اسکول جوڑ مرے، نم اسکول خوانبو؟ جی ہو۔ سریاب آن خڑک ءِ، ہندا خاطر اسکول جوڑ مروس، بایس نن دا تعلیم خوانوس۔